Alungma'in lungsa po'o kigok tu'ang gibi. Alungma'in lungsa po'o kigok tu'ang gibi. Miwale warong khongwa kibok tu'ang gibi. Alungma'in lungsa po'o kigok tu'ang gibi. Miwalen warong khongwa kibok tu'ang gibi. Neti phungwale phungwa mango chungwa mane bokha. Neti phungware phungwa mango chungwa mane bokha. Adukhile tingbungin kidok tu'ang gibi. Alungma'ban lungsa po'o kigok tu'ang gibi. Miwale warong khongwa kibok tu'ang gibi. Alungma'ban lungsa po'o kigok tu'ang gibi. लुङ्मेन्दिङ् सेवारो। Indigenous Television ITV Nepal हिकिरिकि, आल्लो कन् याक्थुङ् थिम्बे आनि साक्थिम्, पान्थर थुम् तेमुकि सुम्हात्लुङ् हिकिरिकि, पागन् थिम्बेइन् आल्लोबा येम्मे तेह्रथुम थुम् तेमुकि मेन्छ्यायेमलाम् नुआङ् केखेप्सुम्ल केयुङि, केरेक् खेम्साबा खेम्सामा, ओमत्साबा ओमत्सामा, तुतुगेन् तुम्याहाङ्, याक्लागेन् सुहाङ्, आदाङ्बा आदाङ्मासे। तगि इङ्गाॽ साम्बा स्वप्निल स्मृतिरे साप्तुबा लत्थिक् साम्इलाले थिक् नेत्छि पेन्छिङ् तगि तोन्दुङ्। आलुङ्माबान् लुङ्सा पो केगोक्तुआङ्गिबे। मिक्वाले वाहङ् खोङ्वा केभोक्तुआङ्गिबे। कन् साम्इलाले थिक् नेत्छि पेन्छिङ्नु सोरिक् सोरिक् आइन्बा कन् याक्थुङ् थिम्बे आनि साक्थिम्ले कुनाहन् चोङ्ला बता आदाङ्बा आदाङ्मासे। आल्लो आदाङ्बा आदाङ्मासिरे खिनिॽ मिङ्सो तारुङ्बा लत्थिक् पनु नुबा साम्लोधिक् तगि तोन्दुङ्। कन् साम्लोइन् ओमत्तुम्, कन् साम्लोइन् खेप्सुम्, खिनु याम्मो वेॽ ताजेङ् चोगुम्लो किल्लो पेलि फाक्तुङ्लो इ।